Ampon bâtèngnga ghunong. Ah, pèssè tadâ' pèssè, dâ' remma. Mara-mara tu deh, ka bâto ghâllu mayu. Arè gara-gara patè' corona ro sampè' akibat-akibat dâ' iyâ. Yâ binè mon ta' èbâlânjâi, anya. No, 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 no. Magi mongkara bâto, magi mongkara binè. Berrâ' saèngan. Bara', bara'. Ta' ngabâssaghi kancana è adâ' mandhila terrong ghâringan rè. Loh, bâdâ apa, Wa, tè? La, lesso-lesso mon dâ' iyâ rè, yâ. Bârâmma, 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 ma' la lesso, bârâmma? Gara-gara patè' morona apa, Man Jokowi, yâ, cètak. Jaringan bân lambâ' Malaysiaan, ma' bisa ajâ' mungkin mungkar. Sakèng Jokowi tadâ' na' terpèssè, sakèng Bapak Jokowi Widodo. Nah, roko'-roko' ghâllu, roko'. Roko' apa, Ji? Dina bâdâna roko'. Apana, ma' ta' usah dâng-medheng. Dina ta' usah dâng-medheng mon ghun masalah roko', jârèya. Roko', roko', todus ka sadâ'. Iyâ, nyarè kan ngala' pakan mon ko', yâ. Tapè dina kèra ca' todus ka sadâ', ghun-ghun pacara. Cè' palèng nyaman mon OE neng Madhurâ jârèya. Lu ghâllu. Arèya sè roko'. Bârâmma carètana bân ma' bisa mungkar? Iyâ, la tandhi' rèsè. Tandhi' rèsè. Arèya coba roko' OE pola mè' jân tambâ ghâllu dikit. Lu ghâllu. Apa wau hubunganna mungkar bân ghâllu? Arèya nè' binè' menta' rèsè, pangoca'na kèya laèn. Tiap bâ' mangkèn lebbi tandhi' wala' jâ-kajâ. Sè mèghi mungkar bâto, dâgghi' kènè' binè'. Tapi mènta bungkar. Mungkar, kèya. Mungkar malem sè mungkin cè' biyasa. Wah, maghi' dâpa' 10 kalè. Kor pokokna neng nyèta. Tapi ta' arwat. Arwatan sè kemma antarana mungkar bâto bân sè malem rèya? Mon sè malem rèya maghi' la 10 kalè pokokna dâl-gundâl TV, la pokokna pecerapa. Enjâ' ngènjhâk bâghâlâk mangajâ. Ta' koca'an, ta' koca'an mon ghun sataon motoron duwâ', dâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Enjâ' engko' satèya polana ngabâssaghi TikTok, TikTok roma pas viral, yâ, mungkin Madhurâ. Bârâmma carètana? Arèya engko' terro maviral lagi, ma' ta' latèn. Bârâmma mon maviral masalah mungkar bâto, yâ? Iyâ, roko' OE ma' nyaman, yâ, popolan kalèngan. Lu ghâllu. Cong Rais ro bâdâ è dimma, ro? Arowa ghellâ' ka towan mateppa' tengngana ka towan bidu. Ya, ya, Cong, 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 dâ'na. Coba, dâ'na. Coba, mara dâ'na. Dâmma. Ya, Is, ya, Is, dâ'na, Cong. Huh, bâ'en lang mèra. Ya, coba, ya, roko', ya, meskipun kana'? Roko' OE, ya. Tuju, tuju, tuju. Ya, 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 tuju enna', ya. Mara, ya. Ya, lebbâr lorga, ngendi'. Ya, bâreng mungkar seminggu, lorga lebbâr. Padahal lebbâr roso, rose, ya. Dina roko', ya. Iya, mau tak ngabong ka juragan, ya. Coba. Juragan tak pete. Aduh. Nah, iki roko'. Arèya apa, Jang? Bânnè, arèya, arèya. Masalana kan satèya kan jât jâman jât la ngarè capo' corona. Ca-kanca rè Jakarta anrè pas ta' kata abânto jâ' mungkin. Ghun karo karep dhibi', dè. Bârâmma mon can bân, Cong Is? Mon toko engko' rè aslina, ya. Iyâ, ha. Mon toko rè ko' 10 bighi' ko' è Jakarta, ya. Iyâ, kèng pas ki. Ècapo' corona, èjual. Jâ' apa, ya? Ada satèya. Ada. Iyâ, aku neriyan lah. Mungkar, Pak. Iyâ. Tidak. 10 bighi'. Iyâ. Capo' corona, èjual. Ta' kèra ta' èjual. Dâ' ca-kanca sè bâdâ Jakarta, ya ta' langkong mè' bâdâ ko'-roko', sè pangalto arè jâ' mungkin. Iyâ, kèng pangabâssaghi salèrana bâ', dâ' masa pas ta' andi' atèna, Is. Melas, ya, mungkin. Roko' OE, bân OE sè bulbul rowa, dâ. Bânnè jâ-kajâ bânnè, dâ. Model cakap di Jakarta, bos. Apa jenengan? Arè mon serku ibu bak abit, Cong. Taserna. Tepeggo. Taserna. Iyâ, bulu nelong, selajeng bânnè bulan kèng apa? Lagi offset, ya, mungkin. Ah, bulan roko' OE. Padahal terus hobi lagi. Lho, tapi mon urusan mungkar malem, bân, bârâmma? Iyâ, mon sè malem bânnè nyama mungkar, mon ko'. Mon sè Rasulullah kan urusan mungkar sè malem kan la marè, Ki, Bur. Iyâ, mon sè malem, mon ko' bânnè mungkar, ngucek. Wong gua. Ngucek, wah, di. Ngucek, mon. Lucu aja. Iyâ, kan, ko' ca' ngucek. Oh, iyâ. Bârâmma ngucek, mon mungkar kan ghun la'-la', Cong. Duk, duk, dâ' iyâ. Mon ngucek, Iyâ, dina. Ya, masih golok, bro. Masih golok, bro. Iyâ, dina, cek, anu. Aduh. Iyâ, mayu apa bâdâna kala. Iyâ, ghun jâ' ngèco' rè jâ' mungkin. Kan mon can engko' rè mungkar bâto lebbi, lebbi apa, ya? Lebbi halal mon can engko'. Bârâmma mon kèbâ. Tapi ta' arwat, Cong. Arwatan sè malem, arwatan mungkar bâto sè satèya. Iyâ, cè' ngancan jârèya, iyâ, padâ rowat sanyatana, Cong. Tapè cè' ngan ora' bâng-ngèbâng, Bâ. Jhât andi', andi' ora' bâng-ngèbâng. Jhât ora' khusus bâto bâdâ, jhât khusus ngocèk bâdâ. Jhât anu, yâ. Iyâ. Iyâ, dina mon ngajhâr. Dina ko' molè ghâllu, ko' ngala' pakan, rèng. Ngomong. Ko' ngala' pakan. Ngomong, Bâ. Boh, paherek kan engko' rèng tanè, rè. Maka mendena lama tedek tetelok, roko'. Iyâ, jhâ' rèngan bârâmma polè, kan, jhâ' rèngan jhât tandi' penghasilan. Ca-kanca sè bâdâ Jakarta, jhât pas ta' katèngèrèn roko'. Mutang bini ma' roko', ntar apa, mungkin dengan ban ketelok, nyetok bukan, lè, lah, nemen. Yella, yella, dina ko' ngala' pakan ghâllu, kan. Ta' dâpa' 6 menit, kan, lalu ang ennem lencer. Tekor sekapiin. Iyâ, saporana ghâllu, jhâ' rèngan kèng jhât tandi' penghasilan, mongkar. Iyâ, ta' tao. Iyâ, terpaksa rèng ngala' pakan. Ko' sanyatana jhât ta' tao kèya, Cong, mongkar. Sanyatana rèng la tadâ', tadâ' lako polè, iyâ, jhâr-ajhâr, deh. Lah, lah, ko' molè, Bu. Iyâ, dina. Dina ko' molè ghâllu, yâ? Mèlè kènè'en, yâ, Gi, yâ? Yâ, yâ, dina ko' ngala' pakan lu, yâ?